چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ است کہو کا مریک زندہ خدا، است کہو کا مریک زندہ خدا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ باور نے اف اش رندے کنا، خیساروس تنا بندے کنا۔ باور نے اف اش رندے کنا، خیساروس تنا بندے کنا۔ ریکو خلتا پسندے کنا، زیبلا ارنی داندے کنا، زیبلا ارنی داندے کنا۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ است کہو کا مریک زندہ خدا، است کہو کا مریک زندہ خدا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ خن تیٹی سرمہ کنا سیاکو ءِ، ایڑے ارنی پدینا تہو ءِ۔ خن تیٹی سرمہ کنا سیاکو ءِ، ایڑے نی ہر دا پدینا تہو ءِ۔ کیشل گواڑخ داخہ دسوئے، ہر ہر بلبل شعر خلوئے، ہر ہر بلبل شعر خلوئے۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ است کہو کا مریک زندہ خدا، است کہو کا مریک زندہ خدا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ جنت سے چائے جنگل سے کنا، نوشکے نوشکل سے اللہ، نوشکے نوشکل سے اللہ۔ السلام علیکم، کنا پن جنید شاہ ءِ۔ ای انٹرنیشنل فٹبالر ئسٹ، ای پاکستان ٹیم نا حصہ مسنٹ، پیشن ملک ءِ گوازی کرینٹ، نیپال، چائنا، رشیا، اور ایڑے ماشاءاللہ نن بھاز جوانو کارکردگیک کرینن اور پاکستان کہ نن سلور میڈل مسنن اراوار۔ اور دا ٹائم کرے ای نوشکی اسٹیڈیم اٹ سلوک اٹ، نما مونا بھلو تماشائی سے نا نیام اٹ، بھاز جوانو گراؤنڈ، بھاز جوانو ایونٹس ئنا درمیان اٹ، اور اینو بھاز شاندارو فائنل میچ سے ہراکہ بالاچ کلب جمالدینی اور یونس طیب مینگل نا ٹیم ئنا درمیان، اور ای دا ٹائم کرے یونس کلب طیب نا ٹیم ئنا حصہ اٹ، اور بھاز جوانو ایونٹس کرینو، بھاز جوانو ٹورنامنٹ ئس نوشکی نا عوام کے، نوشکی نا اسپورٹس ہراکہ یوتھ فٹبالر آکو اوفتا کے، تو دا وڑ ایونٹ مرسا کیر، نوشکی نا فٹبال انشاءاللہ تعالی داکان مون آ بریک، اور بلوچستان ٹیم ءِ اور ننا پاکستان ءِ جوانو پلیئر داکا پیش تمنگ نا موقع مروئے۔ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای نما بھاز شکریہ ادا کیوہ، اینو کنے نم داڑے خواہفیرے نوشکی آ۔ نوشکی سرزمین محبت کروک آتا، نوشکی پڑھا لکھا باشعور و مخلوق اسے نوشکی نا، و نوشکی نا کل آن بھلا دادے کہ نوشکی نا اسپورٹس داڑے ماشاءاللہ بھاز زیادہ ءِ۔ ہرا معاشرہ کہ اسپورٹس زیادہ مریک، او معاشرہ بھاز مونا ترقی کیک۔ داڑے چاہے فٹ بال ءِ، والی بال ءِ، کرکٹ ءِ، بیڈمنٹن ءِ، داڑے ہر گڑا بھاز زیادہ ءِ۔ تو ای ہمیشہ کہ نوشکی ہرا ٹائم اے سی مسنٹ، دادا ایز اے ڈی سی ایم، تو نوشکی نا دا اسپورٹس بھاز زیادہ ءِ۔ تو نوشکی نا کہ اسپورٹس نا اخس کہ کاریم آ کریر، دا علاقہ نا ایم پی اے صاحب نا، بابو رحیم صاحب نا مرہون منت ءُ۔ او تینٹ دلچسپی ہلیک، ہرا ٹورنامنٹ مرے، انت اس کہ مرے، پلیئر آتا مرے، انت اس مرے، اوتے فیسلیٹیٹ کیک، اوتے مختلف انگا علاقہ تے راہی کیک۔ نوشکی نا پلیئر آک مچ آ پاکستان آن مشہور ءُ۔ ہراڑے پاکستان لیول آ ٹورنامنٹ اس مرے یا اخس کہ ڈپارٹمنٹ آتا مریر، نوشکی نا پلیئر آتا نمائندگی اوڑے بھاز زیادہ ءِ۔ تو ایز اے انتظامیہ نا، ایز اے ڈپٹی کمشنر، کنا اخس تعاون نا ضرورت مریک، ای مست ہم تعاون کریٹ، ای مونا ہم تعاون کیوہ انشاءاللہ۔ اسپورٹس کہ دے و نن ننا کوشش ہندا مریک کہ اسپورٹس نا اخس اسپورٹس والا تا خدمت ءِ کین، نن اوتے کینہ، نما بھاز منت وار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای نوشکے نا سرزمین آ ہرا قلات نا نمائندگی کننگ اٹوٹ، شہید طاہر جان یوتھ فٹ بال کلب قلات نا صدر و کوچ سینئر صحافی یوسف مینگل، ہرا دا سرزمین آ شہید ساتک جان جمالدینی فور ڈسٹرکٹ فٹ بال ٹورنامنٹ جاری و ساری ءِ، ہرا اونا اینو فائنل اختتام ءِ، ہرا اراٹ بہترین ٹیم نوشکے نا دا فائنل میچ اٹی مد مقابل ءُ۔ شہید بالاچ فٹ بال کلب نوشکے اور شہید طیب و یونس فٹ بال کلب نوشکے نا جاری و ساری ءِ۔ خاص کر ٹورنامنٹ آرگنائزر ماسٹر شکیل احمد صاحب، اوڑتون اوار عبدالمنان جمالدینی صاحب اور سعید گل بادینی صاحب اور ایلو تا سنگت آتا ہرا کابینہ نا سنگت آک اریر، ماسٹر اور ڈاکٹر صاحب نا اور سنگت آتا ماسٹر صاحب نا شکریہ ادا کیوہ، ننا ٹیم ءِ دا ٹورنامنٹ اٹی انٹری کریر اور ننا بہترین قلات نا ٹیم بہترین رزلٹ دا ٹورنامنٹ اٹی۔ اور بھاز ہمیشہ ہر سال انت شہید طاہر جان فٹ بال کلب دا قلات دا ٹورنامنٹ اٹی تینا دفاع ءِ کیک اور بہترین میچ کیک داڑے۔ خاص کر نن ٹورنامنٹ آرگنائزر اور شائقین فٹ بال نوشکے نا ممنون و مشکور، ننا ٹیم ءِ بھاز سپورٹ کریر قلات نا، خاص کر شائقین اور اوڑتون علاوہ اور ٹورنامنٹ آرگنائزر سنگت آتا ہم ممنون و مشکور اُن کہ ننے عزت تسر، شرف تسر دا سرزمین آ۔ انشاءاللہ ننا تعاون ہم انشاءاللہ اوتتو ہمیشہ ہرا فٹ بال نا میدان آ مرو، خاص کر نن عبدالمنان جمالدینی صاحب ہمیشہ ننا سمجھو مہمان نوازی کیک، داڑے برینہ، ننا بھاز ایلو کیک، ایلو سینئر فٹ بالر آتا ہم نن شکریہ ادا کین، ننا مہمان نوازی کیرے، خاص کر نن شائقین فٹ بال نوشکے نا بھاز ممنون و مشکور اُن۔